Aturne 5 tahun tadingken anak te kite, balik idah ne nggo merobah. Rumah nggo merecet, pintu nggo pindah, dia le julu dah, le cuah ne, le gut pintu dia idah ne, dia sarung dia nggo seng ne le. Nah, dia idah ne muka rumah dia lot kolam cut, nggo timbun, nggo lot ruko adi. Nah, jadi merobah galak ne. Ende 10 tahun tadingken galak balik tule. Kadu tong kite pakai galak kain depe. Ai, alhamdulillah, ende memakai merobah, alhamdulillah. Oh, bodoh. Saudara-saudari kaum muslimin muslimat di mana pun berada, yang mau berinfak, berpartisipasi untuk memberikan infak atau sedekah jariahnya memperbaiki kelas TPA, tempat pengajian kami ini, silahkan kirim ke nomor rekening di bawah ini. Atas infak dan sedekah jariahnya, kami ucapkan banyak terima kasih. Semoga Allah akan memberikan balasan yang berlipat ganda dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد والشكر لله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Puji syukur ta rut-rut kita sohkan tebeken Allah Subhanahu wa Ta'ala. Soh tebeken bongi nda malam Rabu kita tong reken sida nikmat sehat, kelapangan langkah untuk hadir sembahyang jemaah ni rumah sida nda. Bahwa masalah si sembahyang kita ni handa nda pagi jadi saksi ni hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan dengan potna kita sembahyang jemaah ni handa, pagi aturna kita makan neraka nipindahken Tuhan ba surga, insya Allah, karena kita na sembahyang ni rumah sida. Salawat wa salam ndak kana lupa kita sohkan kana tebeken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sida nggo ngajar kita kune cara ibadah tebeken Allah, kune cara mendoa ba Tuhan, dan kune cara ndalani geluh nda. Depot kita ngamalkan perintah Rasul dan bersalawat banda mbue-mbue, mudah-mudahan pagi ni padang mahsyar jumpakan Tuhan kita ka Rasulullah dan mendapat syafaat sida ari, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat jamaah maghrib, sebelumna kita mulai baca nda, kebiasaanna na kita bacakan Al-Fatihah sekali nen sekalak. Pertama, Fatihah nda kita hadiahkan ba ame uan ta. Si nggo ngelahirkan kita, si nggo ndidik kita, mudah-mudahan dengan Fatihah kita bacakan nda, kalak di merasa lapang di kuburna, insya Allah. Yang kedua, kita hadiahkan kana Fatihah ta enda pahalana tebeken teman-teman ta si nggo lebe menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga jap malam Rabuna kita bacakan Fatihah, kalak di pe nilapangkan di kuburna, insya Allah. Yang ketelu, kita pido tebeken Allah, kita si hadir nda mbue si nggo ngembah penakit, buah sencui, kita pido ka Fatihah kita bacakan nda, karena salah satu gelar daripada Al-Fatihah adalah Asy-Syifa, daun artina, mudah-mudahan nijuahkan Tuhan penakit ta, insya Allah. Yang keempat, kita pido kana tebeken Allah, Fatihah si kita bacakan nda nemu mahan bokat banta, kai usaha ta, kai ge bentukna, mudah-mudahan dibokatkan Tuhan, insya Allah. Ila hadhihi niyyah wa kulli niyyatin salihah. الفاتحة. ورحمة الله تعالى كريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, bongi nda kita nggo malam 27 bulan 12 2017. Malam Rabu si roh na nggo mengket kita 2018. Ndak dekah nai. Seminggu ari kita nggo pindah tahun 2018. Di kita tu ni Quran, melala kalihan ayat Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala mesumpah tentang waktu. Tentang waktu. Dimulai sida bagas surah Ad-Duha, "Wad-duha, wal-laili." Aku bersumpah demi waktu duha, wal-laili, dan aku bersumpah demi waktu malam. Wal-fajri. Aku bersumpah demi waktu fajar. Wan-nahari. Aku bersumpah demi waktu siang. Nggo hampir kerina waktu ni nisumpahkan Tuhan. Tuhan bersumpah demi waktu. Wal-asri. Demi waktu asar. Deba ngatakan demi masa nina. Cuman arti letterlijk na, wal-asri, demi waktu asar. Sumpahken Tuhan. Enda artina kae, ken pelajaran banta hamba sida, bahwa waktu si kita lewati nda penting kalihan, dan pagi akan nipidoi Tuhan pertanggungjawabanna. Bagas sebuah hadis kata Rasul, "La tazillu qadama abdin hatta tus'ala an salasin." Pagi hamba si nggo balik ba Tuhan di, jonjong ya cinder ya dekah di, ndak akan pindah ya kah jonjong na ari, sebelum nisungkun telu pekara kata Rasul. Pertama nisungkun, an umrihi fima afnah. Umurna si nggo reken Tuhan kale dunia, 40, 50, 60, bahkan soh 80 tahun, ken kai pelin gunakenna umur si reken Tuhan. Yang kedue, kate Nabi, tentang ilmu. An ilmihi hal amila bihi. Ilmu si nggo reken Tuhan bante, si nggo ajarken Nabi bante, si nggo ajarken tengku bante, nggo kin amalkenne. Nggo kin amalkenne. Yang ketelu kate Rasul tentang hartene. An malihi mimma iktasaba wa fima anfaqa. Tentang harte si nggo lot bagas rumahne, si nggo milikine, si nggo jadi empus, jadi jume, dape ari rohne. Dan untuk kae gunekenne. Ende kerine pagi sungkun malaikat, kate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Si kite kaji nde pertame ndae. Umur si nggo reken Tuhan bante, ken kae pelin kite guneken. 24 jam kite nggeluh sewari sebongi. Buet medem ari soh medem tule. De kite kire-kire, dape me buenen waktute nde beribadah atau belatah-latah si buenen. Ende perlu kite renung-renung. Ende kerine pagi pido Tuhan da tanggung jawabne. Ken kae pelin. Bedik kese matete, gat medem tule, kae ulah. Pige jamne untuk ibadah, pige jamne untuk medem, pige jamne untuk mecerok-cerok, pige jamne untuk ncerok-ceroki. Mecerok lot, ncerok-nceroki pe lot. De mecerok, cerok kelas si mejile-jile. De nceroki, kune pe jilene nceroki medose. Nah, ende me pagi nisungkun Tuhan bante kerine. Ende me gelarne nggo ujung tahun, tanggal 26 nggo wari ende. Ise si nggo umur 25 tahun, minggu rohne nggo 26 tahun mengket. Si nggo umur 35, minggu rohne nggo 36. Si nggo umur 49, minggu rohne nggo 50 mengket. Ende me kite tanggung jawabken tebeken Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bage pepatah Arab nikateken, "Al-waqtu kas-saif. Illam taqta'hu qata'aka." Waktu nde, kate ulame, bali ku pedang. Bali ku piso tajem. De ndak kite guneken piso nde, kebiaren piso i ngkeret kite. De piso nde ndak kite guneken, kebiaren ie ngkeret kite. Ende ibaratne kate ulame tentang pentingne waktu. Bue kite nde lale-lale, alah, kane leme. Lot nge di pagi, merobah nge di pagi. Nggo kate Tuhan bagas Quran kane nde, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Sesungguhnya Allah ndak ndigan pe ingin side ngerobah kite nde. Miskin ari gat bayak. Bodoh ari gat bacar. Malas ari gat rajin. Mapot. Hatta yughayyiru ma bi anfusihim, kate Allah, melainken kite sendiri ngerobah dirite. Paksaken. Kite si nggeluh sendah nde kadang nggo rasaken, nggo me 55 tahun umur. Mejagung kalak, mejagung kite, mejume kalak, mejume kite. Ma buah Honda pe tetukor. Merempus, merempus. Mejume, mejume. Buah Honda pe ndak tetukor. Keri pelin. Atau ngerenung kite ni. Nggo 55 tahun umur, jep tahun mejume, due kali mejume, ma buah Honda pe ndarat. Murenung aturen. Kae salahne nde. Kae salah usahe kite nde. Muteng aturen. Jadi kese bagas geluh nde pe, kate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, urok-urok kite garam imbang. De sikel kite jume-jumete mejile, garami nele imbang si urok mejume. Kane ajarine kite kune care nabur, kune care nuan, kune care muro perik, kune care muro menci. Ajarine. Ulang nae imbangi jeme si hobi mekedidi. Ende sehari da urus nabur pe nggo ribut kede kopi. Nabur. Kau ndigan nabur? Ange, kau ndigan? Ajari be. Mala pe pakat nabur pe. Jadi mi imbangi. Imbangi kalak si hobi nabur e. Arap nge nabur suruhne. Nda. Ulang salah merimbang. De sikel kite bayak, ende de sikel bayak, imbangi kalak bayak. Ulang nang kite, ha? Ape te imbang kalak bayak kite kalak malet. De kalak malet imbangte, nang malet. De kalak malet nang imbangte, bali kite ku ie nang malet. Imbangi kalak bayak. Bue citok dene, kane ajarine kite kune care bayak. De sikel kite bacar, imbangi kalak bacar. Ulang kalak tetulak imbangte. De kalak tetulak, kalak bebodoh nang imbangte, bodoh kite sawapat de. Urok-urok nande abai de nele. De sikel kite bayak, imbangi kalak bayak. De sikel kalak bacar, imbangi kalak bacar. Jadi karena kita be sikel mejile, imbangi kalak mejile. Lot 10 halak kalak mejile, mengket kenin buah. Oh, kalak mejile kenin roh ne te kalak. Wah kenin roh mana buah roh bukan ni. Tapi mejile kata kalak kerina. Nah, si dungil pe mengket buah, nelip. Cuma idah kalak, yoh, mejile kerina, semua ne te kalak. Nah, lot mana bidua mengket. Nebeng. Karena si mbue ne mejile, rut mejile kata kalak. Ha, di mepilih-pilih imbang. De sikel bayak, de sikel bacar, de sikel mejile. Karena te kata Tuhan. Tuhan maingin sida ngerubah kita nda. Kita ngerubah diri kita. Hatta yughayyiru ma bi anfusihim ninda. Kita ngerubah diri. De malet, mandigan kita merubah, gedi menaran. Tahun ke tahun begedi. Lot anakta luar daerah 5 tahun balik. Kan tong kita bage kalen. Ini mah, alhamdulillah, merubah, alhamdulillah. Ni alhamdulillah, ndak merubah ini. Mepade gedi. Aturna 5 tahun tadingken anakta kita, balik idah nggo merubah. Rumah nggo merecet, pintu nggo pindah, dia le julu dah, le cuah na, nggo pintu dah idahna, dia sarung, dia nggo sengna le. Nah, dia idahna muka rumah dia lot kolam cut, nggo timbun, nggo lot ruko adi. Nah, jadi merubah galakna. Inda 10 tahun tadingken kalak, balik tule, kan tong kita pake kalak kain pe. Ai, alhamdulillah, dia memakai merubah, alhamdulillah. Oh, bodoh. Ndak merubah, alhamdulillah nina. Harusnya merubah. Ulang bage dia nai. Dah, pendapatta pe merubah. Ulang bage dia nai bodohna. Sembayangta pe merubah. De kadang wari no kadang magrib amin. Ha, pade luhur na dak inget di pe. Telu wari malet. Ha. Ende hikmat. Boi kalak sendah nggo bangga karena magrib sembayang. Aku kune ne dia ku nenggo magrib sembayang mulai. Isyane mange. Luhur, ko setelah tu, juma ade luhur. Mange tujun ne. Ibaratne moto empat banne. Aku alhamdulillah ngkung. Nggo lot ban motoku, ban muka buah. Mange medalan ne. Lot toné ya empat banne ban moto merusah merangin, kempis-kempis gia. Empat banne nggo mo medalan, goyang-goyang gia medalan. De gat buah amin ban moto tetegang gia ya, dak tedalan kedi. Gelo mesin ke gigi bang medalan. Lot toné ya empat, ndak gia merangin, mo medalan. Artine kae, made gia nge rusuk, Fatihah made nge mejile. Doa mange gia nge urok, sembahyang pe lima-lima waktu. Jadi penting. De gat nimai hidayah ngan kita nda, malot daye hidayah pekan da. Cuba tu pekan kae apotek. Tungku doktor, doktor, ada jual hidayah sini, ada? Kan kalau daye ya. Kita paksakan diri. Paksakan diri. Kae gia cerok kalak, paksakan. Karena nggo ke, te kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Kita sendiri harus ngerobah dirita. De ndak robah, mandigan pe merobah. Te menaran. Apa payah contohna? Lemari sini lah, sagi masjid di. De ndak pindahken, adi mai di soh buen tahun, soh macik adi mai di. Cuma de gat pindahken pagi, adih ne lebahan. Tangga dia berikan. Obah masjid de gat tidak. Tukor cet pekan, ke cetken ndak tok. Mentar bahan. Jep tihang cetni mentar. Nggo merobah cetni, nggo mentar leba. Kita ngobahse. Malah kan, Allahumma mentarken cet masjid, ya Allah, mentarken, ya Allah. Ndak tukor. Apa deh? Bali ngen mido bayak pe. Allahumma bayakken aku, ya Allah. Re aku sen, ya Allah. Bahan ngin, ya Allah, sen belin. Go. Mapot. Kata Imam Ghazali kan inda, "Tarjun najata walam tasluk masalikaha, innas safinata la tajri 'alal yabasi." Nangat ko berhasil. Nangat ko jadi kalak lot. Nangat ko jadi kalak terpandang. Cuman cara-carane ndak ko bahani. Mandigan pe pot. Innas safinata la tajri 'alal yabas. Kapal laut mandigan pe medalan ni dalan pasar belin no. Ya pasti ni laut. Kapal laut mandigan pe medalan ni pasar belin. Ya pasti medalan ni laut. Artina de sikel kita berhasil, bahani carana. Nampang mendoa kita sungguh be Tuhan. Cara doa ndak kita pelajari. Syarat doa ndak kita pelajari. Nate ta rusuk sembahyang. Cara sembahyang rusuk ndak kita pelajari. Rukuk sujud ndak kita pelajari. Ndigan pot. Jadi senampang boi kalak putus asa. Jelak aku mido, ku baru berkumpul kita. Ha, kae ko mido ken sen. Makin dah kae sedekah i pe. Ha, atau bi ulang salahken Tuhan. Memang kata Tuhan, "Ud'uni astajib lakum." Pido bangku, kureken. Kukabulken kata Tuhan. Cuman kabulken lot syaratna, lot carana, edi pelajari. Kese kita nohkan makbul. Ibaratnya kita ngusul proyek, lot proposalna jelas. Nah, kae bentuk proposalna, contoh, de sikel kita proposal te diterima jadi proyek, contoh be kalak si nggo berhasil, kune carana. Nondai, bangku pe lot me proyek TPA. Mahan TPA. Ko kate kalak kantor bupati, Ustaz, kandu bahan proposalna. Made kurok. Jadi contoh kandu tadi na. Lot proposal si nggo terima ne, si nggo makbul. Nah, ini kandu nikung. Kandu ganci pelin gelarna. Gelar TPA-na kae, dah pekas na, kecamatanna kae. Edi me kandu ganci nggo, tegak gelarndu gat stempeli. Jadi kubahan, makbul kin, cair gat. Nah, kae sebab, nggo lot contohna. Ndak apa kita contoh si nggo berhasil ni nikung. Si nggo terima apa nikung. Nenda nina. Pergi kena kung. Laku kantor pa ni. Ende kuganci gelarna, gelar TPA kubahan. Ende Perapat Hulu bahan, Babussalam kecamatanna, gelarku bahan, gat stempeli. Makbul kin. Cair kan. Kae sebab, kita contoh si nggo berhasil. Kita contoh si nggo berhasil. Bagi ada ngeni kita laus kuliah anakta. Sungkun kalak si nggo kuliah bedih. Kune carana. Kae-kae si dapet adih. Kune cara belajar edi. Kune kese lulus. Edi sungkun. Ende nungkun umroh. Jeme pala ulah-ulah kuata. Oh, ulah papa umroh. Payah edi. Payah koto. Te kabarku ge. Side mangu edi pe tukang kawil. Nungkun umroh kita manda. Nah, oh, ya, sini dai. Ndak apa-apa, mana tak benih, pi pok benih. Tapi kan utuh, te ke kabarna. No. Side pe ndak pernah ledi. Memang lot kabarna kalak umroh gat benih dua hari, tiga hari. Cuman sungkun jeme si nggo laus. Jeme si nggo ngidah Ka'bah, edi sungkun. Kune perasaanndu sama balik umroh nde. Ho susahna to made. Oh, alhamdulillah, makin ndak ho susahna. Ho lancarna rezekiku pe. Edi sungkun. Ulang jeme si ma pernah hale edi. Si ndak pernah hale Mekah sungkun masalah Mekah. Aku di Melayu cuma ndak di umroh na. Gat megade ndak. Kae gunana kalak-kalak na. Tak boleh bodoh edi. Kata layu nde, ye ma pernah umroh pe. Padahal kata Nabi, de untuk umroh mu kita megade. Mu kita paksa ke diri laus bedih. Lah gia sekali seumur nggeluh, ndak sampang haji, mu nggo umroh, ngidah Ka'bah kita. De sungkun malaikat pagi mate pagi, "Ma qiblatuka," kate malaikat. Kae kiblatmu? Ka'bah. Ndak payu koto, udah kutengok ninte. Umroh dulu hari tu ni. Selesai. Buah lah pe pertanyaan lewat, kae nae. Nah, kite ndak pernah umroh ni, sungkun malaikat pagi, "Ma qiblatuka?" Ka'bah. Ndak payu koto. Gitu kudengar dari orang. Ni me edi. Pertanyaan buah mu kite dah cucing gat malaikat. Ende de sikel kita umroh, sungkun kune carana. Ternyate, lot kukecoh imbang pe, 5 juta pe mu berangkat. Kune carana? Lot. Jumpai travel si bayak, anak tani ende. Ko, kandu pelebei be 20 juta. 5 juta lot senku hamin. Balik hadih nari pagi kucicil bandu. Sejuta sebulan. De lot sen gat 5 juta sebulan. Berangkat alhamdulillah. Nggo kujumpa cari negeri. Lot kepe ni cara berangkat 5 juta berangkat. Oh, ya gak bage si tangkap pas travel, ndak. Empung travel lagi bayak. Side pelebei isa. Balik hadih nari cicil kita banda. Mu berap, mu edi pe. Lot cara gelan. Ende de sikel, sungkun. De ndak geni, madigan kita de merobah. Kale pe tenge, kale pe tenge, nggo jelak, aku nggo jelak. Jelak pe sawapat. De ndak pot nungkun be kalak si nggo maju. Maju mu pe tenge. Kae kese kalak edi, pasaren 20 sak bibit, mu ge sekian ton. Kite malet. Pasang jagung due sak bibit. Kalak mu 5 ton, kite seton setengah pe nggo mporat. Nah, sungkun iye, kune care. Kune caremu nanem edi gat, mu gat bage nde. De sikel kenin jagung nin, senuan nin, ndak pan dukut, sungkun aku. Itu care nengok. Alat. Carene de nuan jagung kite ndak pan dukut. Rondap be dukut edi. Rondap suan gat. Nah, mai da dukut. Aku kene cube de. Dang peran-peran. Kalau kese rondap, suan gat. Mbulak dukut, ngomil jagungku ndai. Nah, kae nele. Nde musat baca kata duku. Nah, matun duku, agan duku ndang kutanam. Mbulak dukut kundai, ngomil jagung. Cuman kae min, kan ndak kukai tali, de mencong-mencong kin de dah. Nah, lepas telu tupuk ni, de bagak mengetanam, de peran. Nah, cuman mie. Alhamdulillah, sesak bibit de dapet 2 ton 700. Ni, kae nai. Sekali de min. Pega sewa kalak. Alhamdulillah, peda payah nai. Jadi, carane de sikel nda, panduko. Sungkun. Ya, jadi carane. De sikel kite berhasil. Karena te kata Tuhan, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Minggu roh no mengket di tahun lain lah. 2018. Nde pe ndak kite merobah, bali merobah ne. Maka ibu perubahan. Honda te bone tong edi. Gule te bone tong edi. Jep kami ikan masin, ikan teri. Kami no pe tong edi. De ndak kite robah edi menaran. Robah nele, bahan daftar ni rumah e. Ulang mangan de kae lot, kae inget nda. Daftar kira di. Wari Kamis guleku manuk panggang. Tulis. Wari Jumat kari kambing. Wari Sabtu belacan. Wari Minggu ikan teri. Wari Senin manuk dodong. Wari Selasa ikan lewalas. Wari Rabu jumbo. Wari Kamis ikan jahir. Ha, itu terakhir. Ha, kite ngobah se. De nggo kae inget. Maka ibu perobahente kelane. Jadi bagaimana Tuhan kalihen mesumpah demi waktu. Demi waktu asar. Demi malam. Demi siang. Waktu duha. Sumpahken Tuhan kerine. Kae sebab? Ternyata waktu ne penting kalihen bante. Ulang kite agan kite nggeluh nde, roh gedangne umur, roh hebatne, ndak. Kate Nabi, ise si warine bone bali rut wari nde, rugi. Bone kite dapet cepek. Wari nde pe cepek. Rugi ko kata Rasulullah. Apalagi bone cepek. Wari nde limpul. Roh rugine teko. De bone cepek, usahaken wari nde 120 lagi ya. Kese ulang rugi, kate Rasul. Tabungente tahun lewat 5 juta lot ni bank. Tahun nde usahaken 7 juta. Kune care, ya kune carene lah. Pebue usaha, tabungi. Jadi, merobah kelane. De nggo bone pe 5 juta, tahun nde pe tong 5 juta, tahun roh pe tong, jadi. Memang dari segi ekonomi, kite made rugi. Tapi kata Nabi, nggo rugi. Kae sebab? Tanggung jawabte roh belinne. Belanjente roh belinne. Tabungen edi min, ndak mentambah. Jadi, mejak de nggo sedang mbue stroke, mbue gile, mbue stres. Kae, roh tuene, tenage roh madene, usahe roh madene sanggup, belanje roh belinne, sen madene roh belinne. Akhirne pening. Takal pe roh calangne. Jadi, mulai mana lah, lewat kalak honda, luat atente. Tawai kalak, luat atente. Ni bohong ya, ku ditohan ku nama sen, bohong ya. Ni, mai se pe bohong nana. Kite nggo de. Nah, nggo nda tetenang idah kalak pe. Kae sebab? Karena kae, malap siap mata. Maka dari kata Allah, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa wattaquni ya ulil albab." Perbanyaklah bekal, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik bekal dunia atau bekal akhirat. Memang sebenar-benar bekal adalah takwa, ibadah. Nah, cuman jelas kata Tuhan, harus kita berbekal. Lot sesimpanente. Ibadah te, rezeki pe simpan, ulang gak makwai pe, kae lot pagi nda. Pepatah Alas lot buah perlu nicapakken di. Rezeki nde bali rut janggut nine. Jadi, pepatah bodoh di, capak ke guru ni. Aku pitai kale. Lot sen kusimpan. Roh jabu minjam. Deh, eno lot simpan, eno simpan ku amin iko. Alah, kae pikirken, rezeki bage janggut nine. Bage janggut nine rezeki nine. Bantunken mie. De nanak menjanggut. De bangku de mie janggut, de mie bantunken, nggo calang. Nah, ini kan betul. Cuba bantuni, kae. Bau kikik bantuni, ha. Nggo calang pe. Ya, de nanak tuhu. Gumisne bantuni, mie tule. Bau de cukup miene tule. De nggo gini tuene janggut, bantuni ma. Nggo calang. Ndak terbaliken rezeki ku janggut. Salah edi. Nah, ini pepatah orang lah, pepatah bodoh patah. Nah, de rezeki bage janggut nine, bage gurip nine. Bantuni ma. Nah, bage begu, gurip tepot. Bantuni, ndak mila nae. Ngapa kae ni? Siap kene situhune. Minimal rezeki nde, bage pepatah Alas, bage empan sak-sak, ni mau. Roh be gancihne, baru de tukorken. Roh gancihne, baru tukorken. Enak habis tu wari. De nggo bage gumis, bage janggut kite umpameken, keliru. De lebih nggo tukorken, penggantine malot, kebiaren kae. Janggut de sebulan kese mie. Ha, bantun ke bank. De capakken, sebulan kese mie. Kekelangne kae pan? Mangan angin, terotot. Terotot kelang kite edi. Maka dari edi, nde peringatan bante Tuhan ari, ku Nabi ari, mudah-mudahan tahun roh no, malam Rabu no, kite nggo mengket 2018, Robah nale kediri te, ibadah te pe robah, rajin te pe robah nale. Kadang setahun lewat mace pe nampang dua kali mace amin sebulan, anda bede, jap minggu nale mace. Sembahyang pe kadang Magrib mi berjemaah, Ise, jadi pe malam Rabu malam Senin amin, pe di malet ne roh ende. Ibarat haba lo mace, inda lo mace malam masjid. Ende kepi kuan pelin po da. Aku pertama mengket masjid ndai. Aku pertama mengket, aku ngelu kutip pe. Ende po de ka puhoi de nikung. Te masih iban ndai. Mengket ku sada ende, aku sada, aku ngelu kutip pe. Ha, nanti ku di gat ujak, aku azan pe. Masih pe ku, aku kamat pe. Aku imam pe, aku makmum pe. Dan anda kami di roban le. Nggo sedoho Magrib atu jam, geri di. Ha, geri roh masjid. Wallahu ta'ala a'lam. Pertanyaan? Yang tak nak payung pun dah. Mulai ke serga antu waktu Jumat, dia Jumat dah. Tiga ayat, tiga rakaat, tiga surat, tiga rakaat, kita sujud. Waktu baca imam ayat-ayat si sujud. Waktu nan dekat sujud, dah? Ha. Maksudnya kan, bangun ke surat Sajadah baca imam. Tiga surat di bagas Quran di lot terjadi sujud. Ayat sajadah kan? Ha, masuk ke ayat-ayat sampai dengan tu. Ayat bagas Quran tahu, mapa ayat ku di? Malah ku hapal kerina, tapi lot pige-pige ayat sajadah gelarna. Di antarane bagas surah Al-Alaq. Wasjud waqtarib. Nah, ini sujud. Ini sunat. Sunat dah. Sujud. Nda kae. Daripada jemaah kita, de imam sujud, sujud kita. De imam nda sujud, ma usah sujud. Ha, de sujud nan, sujud. Cuma kadang-kadang kita nda biasa sujud, ya ma usah. Karena sunat namin ini. Ya sujud tilawah nda, apa ke bagas sembahyang pe, atau luar sembahyang. Luar sembahyang pe dibaca, sunat sujud kita di. Dan baca Quran kita nan, wasjud waqtarib. Sujud gat. Allahu Akbar. Dan dia sujud terus. Nah, aturan sembahyang nan. Ya, dan sembahyang tergantung imam. De sujud imam, sujud kita. De nda sujud, ma usah sujud. Ini hukumnya sunat namin. Hukumnya sunat. Sunat sujud tilawah judul nan pe. Lafaz doa untuk sujud dan rukuk memang macam-macam. Deba subhanallahil azim pelin. Deba subhanallahil azim wa bihamdih. Deba subbuhun quddus, subbuhun quddus, subbuhun quddus. Apahan pe nemu selang-seling. Apahan pe nemu selang-seling. Karena ini zikir sunat namin. Si rukun bagas sembahyang, rukuk ne amin rukun. Nah, baca doa ne hukumne sunat. Jadi seniku be jema-jema si nda pernah sembahyang, sembahyang pelin. Ma urok doane, ma kae. Nah, asal Fatihah ulang tading pelin nggo. Fatihah sekedar urok. Rukuk ma urok doane. Sami Allahu liman hamidah ma urok doane. Ma kae. Doa i'tidal, doa rukuk, tasbih sujud hukumne sunat namin. Duduk antara dua sujud. Rabbighfirli, warhamni, wajburni. Ma urok, mada. Ma kae. Ha, ke su ulang mele, geluh-geluh biar kan. Nggih di, aya kalak nggih di. Kalak bodoh pe iya, kalak pekak pe. Nggih di tepe. Napa toh kalak? Nah, pegi kalak ni. De mele kin gat biar kita nda urok, kami ke belin. Maka kami ke geluh-geluh ke biar te. Moga kalak maca nan. Ha. Hai? Ha. Babi. Babi kale ari haram. Ha, cuman kata kalak nde, ini kata kalak, hoye kata hadis. Ha, kata kalak rang Alas nde, Nabi kale lot man babi. Kata kalak rang Alas. Ha, gat cunik ke sida. Nah, nggo taboh gat cunik ke sida, gat sukun orang rumah sida. Rasulullah, tau gat minda ya, haram lot nain de. Dah taboh gat sida cunik nahan sida tulih. Jadi kata kalak rang Alas. Kata Tuhan bagas Quran malet. Nah, babi kale ari haram. Ma tebahan pangan, kaso sedap pe ma tebahan. Cuma degak kambing bahan gelarne babi, ndak kai. Babi gelari kambing, babi ni. Ndak kai. Cuma degak babi gelarken kambing, tetap haram. Ni kambing, situ kalo ada ni, uncum babi. Ma tebahan. Nah, di babi tetap hukum kale ari haram, soh tebeken warine. Bahkan inda mamage ma wari Natal-Natal genda, luka undang jabu ti tepenosan meninahan. Mungkin mangan adi. Mau tukorne nasi bungkus pekan ari. Ulang kasi tasakne. Jadi ma tebahan. Nah, kai sebab? Kebiaran sendukne, belangane nggo pakene masak babi to biang, jadi ma tebahan. Cuma degak roh kita be adi, siapkenna biskuit, siapkenna Fanta, Sprite, lawe Aqua siapkenna. Roti-roti kerah no siapkenna adi. Ndak kai. Degak nasi pe, nasi goreng tukorne pekan ari, mi goreng. Ini kita kena mata. Ndak kai. Ndak masalah. Cuma si kai ndai adalah, ia tasakna adi. Manuk tuhu. Tuan belanga pun tasakna ndai belangana. Ma tebahan. Nah, ndak tebahan. Di roh kuat ada masalah. Nabi pe kale roh Yahudi Madinah, mesebut menjelekan Rasulullah. Ndak kai. Nah, cuma si namun ndai, mangan kai si tasakna, jadi ndak tebahan. Kebiaran kai? Belangana rot sendukna nggo tasakna babi rot biang. Wallahu ta'ala a'lam. Tergantung. Deng nggo megedang sanina, mu rukuk ke langsung. Deng setengah-tengah, pindah ke. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Pindah be sani si hapal. Deng gedang, ma sulih nai. Kau Yasin wal Qur-, ada tunjang ke makmum puri yang itu nan. Deng nggo ma tinget nai, deng nggo gedang sani, muga Allahu Akbar, deng tong tanggung, Bismillahirrahmanirrahim kan, pindah be Qul hu atau pindah be Inna a'taina. Kese kai? Kese ulang bingung makmum. Inda, sayaj'aluhu, sayaj'aluhu. Ini bahaya ni. Deng nggo sangket rasana, ini sebenarnya di imam depe da. Bagi aku sebenarnya, nggo kuniatken. Ini Magrib na, ini sani ini kubahan, ini kubahan keduana. Isa na, ini nggo kuniatken rumah ari ni. Kese kai? Kese ulang gugup. Degak ndak niatken da. Waladdallin, amin. Kai ne bahan tu. Ini bukan subhanallah kata kalak ini, nah. Ma meniat, kai niat. Kono niatkan Isa enda, enda na sanina. Subuh pagi, enda sanina. Kunang kena niat ko de. Bagi Rabu pagi, sani ko enda. Kamis, enda. Lot ko jadwal ko bahan. Ndak aku tulis rumah. Cuman nggo lot jadwal bagi hati ko, enda niatkan. Kese kai? Kese ulang gugup. Hayak ne ko hapal Quran, ndak niatken da, ko gugup. Misalnya enda, mana dia Yasin? Kesebak kata kalak. Yasin, wal Qur'anil hakim, innaka. Innaka kai ne? Orang bingung. Karena kai? Ma niat. Padahal Yasin hapal ku. Karena ndak niat ndai, luka gugup kita. Innaka. Innaka kai tu enda? Ini bukan Qul huwallah ujung enda. Si niatkan dia Yasin pe, niatkan 10 ayat Yasin. Mu kita hapalkan. Baca terus. Si niatkan sembahyang pe, niatkan be. Sebenarnya imam-imam Masjidil Haram Mekah apa jadi ni? Niatkan rumah ari. Mereka asal-asal baca plin. Nah, lo nggo niatna, ini bacana, ini bacana, nggo bacana. Kese ulang kita teridah bodoh, dia bodoh pekin. Niatken rumah ari. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudari kaum muslimin muslimat di mana pun berada, yang mau berinfak, berpartisipasi untuk memberikan infak atau sedekah jariahnya memperbaiki kelas TPA, tempat pengajian kami ini, silahkan kirim ke nomor rekening di bawah ini. Atas infak dan sedekah jariahnya, kami ucapkan banyak terima kasih. Semoga Allah akan memberikan balasan yang berlipat ganda dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.